Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te Pottaputti Creation channelot ikko gan release oye, Hojpanar Rani, 13 tarigot, tar mane mul bijor dine. Bedla Manorim ganno sangadik gurine dol oye, dance performance Dangubi Mangalir tumi nuo rup digiba. Te iyot aro tar mane legacy an continue oye. Legacy olode tar prottek ganot te judo judo actor loi. Te ei polabodo mane te nuo actor loye, Dangu Dravid. Ibe cricketer Rahul Dravid noi, Dravid Riyang. Normally music video jani release gorle mane se agedi teaser release oi. Hintu iyot di bade tumi direct video bo release oye de. Karon ekdom time nidi uruttul emergency tara shooting gocchon aro gano release gocchon. Pottaputti Creations channelot ekkan legacy agede, tarar prottek ganot mane OTT platformot release goron, mane Facebook, Instagramot sene digiba, Spotify, tar poredi subtitles don. Hintu ei polabot siyan hissu no don. Te mui mone gorong je ibe mane tumi 5-10 din poredi check goccho, hamakkai guri OTT platformot release obo. But tara subtitles miss guri jeyon noi because of emergency. Jadi jadi guri gocchon, hinitte siyani mane tara somoy no pan edit guribar. Bar bar honge Tibire aro Chakma sangadik guri collaboration age. Ei ganot ami sebi aro ekbar sangadik gurine dangor collaboration oye Chakma aro Tibire. Karon male actor bo olode ekdom Dravid, tar sangadik guri famous, ikkunu tar puro famous, indi Tibire, indi Dravid, undi Dravid Tibire, karon tumi seba oi jindi pe bana Dravidor gan, thik age? Jidukko back dancers agon, mile ho morot ho, bekkun Tibire. Mui mone gocchong sigun bekkun Tibire obak, karon mui morottun sinong, ar mile hone se rani mui buji achong, sigun hamakkai gurine Tibire obak, thik age? Ganno jekke start oi sekkene ekkan dialogue eje, se dialogue ani mane to sigun to tara non, se dubbing. Te first time digilunge mui ikko Chakma ganot dubbing oye, mane normally filmot dubbing oi diye. Te dubbing gocchonde olode Dangu Jiban Chakma aro Dangu Adarsh Chakma. Ekkan hoda hoidung tomare, music olode RBL. RBL Studio mane Tripurat number one studio ikkunu tar. Sangadik guri highly professional. RBL mane te Rubel. Se Rubel RBL Studio bo sangadik guri highly professional. Ta music kun ikko brithai no jan, Tibire ganun, je ganun garan sun 100% super hit. Te ei ganodo tumi seba music an sangadik gurine dol oye. Singer olakke Dangu Adarsh Chakma aro Dangubi Pinky Chakma. Te Pinky Chakma olode te all rounder. Te Chakma gano gai, Tibire gano gai, bekkun super hit, super hit gan gai. Te ei bijubot tar sangadik guri contribution. Tumi Chakma gan jindi seda cho, Mide Modu ho, ba mane Taki Agong Gaburi ba ei ganno ho, sikkurine balukko agon. Elena Production ikko Tibire gan ejer, siyodo mane tar gan agon. Tar poredi aro judo gano tar release oye na, Dangubi Pinky Chakma. So Chakma Tibire gan tar sangadik contribution agon. And similarly, Dangu Noyonmoni Chakmaru Mizoramottun sangadik gurine ei pala tar gan icchon. Puro jindi sodo sat mane Noyonmoni Chakma, Noyonmoni Chakma. Te thik age, tara dujonotte sangadik gurine gom oye parapang ei bijubot. Hojpanar Rani ei gano olode dance plus romantic, thik age? Te Tripura to Agartala shooting oye se palace, se Rajbari, se Rajbari samne mane shooting gocchon, sangadik guri dol lage. Dance track pinonani loi sangadik guri lage. Hintu Dravidor dress an ekdom simple. Aro ekkana mane tara high-fi guri holakkon. Bagiyani jono edok dol oye, dance edok dol oye. Te Dravido se buro manye dress o sanye piyong. Te jai hok, anyway, siyan ekkan style, siyan ekkan fashion, that is good. But mui mone gorong aro judo dress o do gom lagilun. Te second time Dangubi Mangali ekdom dress an je mane costume pini je, siyan hi ekdom Bahubali, Bahubali filmot jikke gurine mane degiyon, sikke dress sanye piyong, te nachon dol lage. To overall ibe dance plus romantic bari gom lage, huge collaboration, siyan bari mane good symbol, amar Chakma music industry sange good symbol, karon unni jadi loi mix up guri thana bari gom lage. Te bebon lok review ani dur, jani gom piyo de oi, sale ole ekka channello subscribe guri do, aro ei video like, comment, share guri do.